पेला कांदा वेची देतो, तो हव रेतू। आज पैसा री जरूरत पड़ी न, पैसा कई कोनी। क्यां ती लाऊं यार, पैसा उधार देवा ने कोई करी नी रू। काका भाई रे, इधर का होत बेटो? कई नी रे, पैसा री जरूरत पड़ री, ने घर में धान कई कोनी। कांदा है, तो कांदा ही 2 रुपया किलो जाई रा, कई तर वेचूं यार। मानी न मानी रुक, 2 रुपया किलो में वेच दूं। मारे यो ज वैरू रे, पेला हनी 17 रुपया किलो वेची दा। ने राख्यू, एक ट्राली राखी 50 रुपया में जागा। पर अबे तो 2 रुपया किलो ज रही गई। पैसा जरूरत पड़ री, असा भाव में कई तर वेचे यार, पैसा जरूरत पड़ री तो। हाँ रे, मारे यो ज वैरू, कई करूँ यार अबे। का था कन वे थोड़ा बहुत पैसा दे दे नी यार। हाँ? पैसा? और भी मा कने। 1 रुपये न टके आया बात तो मा कने यार। कांदा वेची दा, वणा पैसा पेला मा नानी विवाह वाला तो दीदी को आया तो नी। हगरा पैसा वणी में लगाड़ी दा यार। 1 रुपये नी सब मा कने। अरे यार, पैसा जरूरत नरी खाई री थी। बे कई करूँ यार, काले पैसा नी मिल्या नी मने, तो उधार वाला घरे आई जागा। का उधार का वाते लीधा, कांदा ट्राली वेची थी? अरे उधार अणी वाते लीधा के मारे तो कांदा ट्राली वी थी पूरू पड़ जातू। तो मारे हारा ती फोन आयो यार, के पैसा दई दो यार, अबार थोड़ाक जरूरत पड़ री। तो मैं वां दई दा, वणाए कीधु तू 2 दिन में दई दांगा। वी कई रा के पैसा कोनी ने बे 2-3 महीना बाद दांगा। अणी वाते मारे लफड़ा पड़ रा खास तो ही। तो हारे पैसा कई दो, मारे इतरे रे। देवे कोनी टेम पे। तो का रे, तू एक काम का नी कर ले, ई कांदा वेची रे ना बा। हाँ, पैसा जरूरत लाग री, वई पूरी वई जाना। ने कांदा घर में लाखवा जद नी करना पड़ेगा। अरे वेची दूं मूं, पर कोई लेवा ने तैयार कोनी। ने मंडी लई जाऊं जावरे, तो वां वाते ट्रैक्टर चाहिए, ने ट्रैक्टर वाते भाड़ू चाहिए, ने भाड़ू जो मा कन हाई कोनी। तो का रे, कांदा वेची ने फेर भाड़ू दे जे। ट्रैक्टर वाला नी मान रा के पेला भाड़ू लांगा, तो फेर जाइन धान भरांगा। अरे तो तू पण पेला केतो के मारी ओरखाण में एक सेठ है, जो ई कांदा खरीदे, वेर ती वात कर ला। हे कई, अरे तो पेला केतो के यार, वेच दा आपणे 2 रुपया किलो में, पर विन कही जे 2 रुपया किलो ती कम में न दांगा, हाँ। अरे वाह, 2 रुपया ती कम में मत दीजे, पर तू तो अबार उबो वे, बके वे, वेरे हमें हव लाग जे थोड़ो, तो ज्यादा पैसा में खरीद लेगा। हाँ यार। उबो तो वही गयो, मुंडा पे थोड़ी मुस्कान ला। चल ठीक है, बढ़िया। तो तू फोन तो कर वेर पे, तो वो आवेगा ना लेवा ने, विन कही जे अबारे ज आई जावे। हाँ। ते फोन स्पीकर पे राख जे तो मने भी हुणावे। घंटी तो जाई री है, पर फोन तो किन रो। की लेगा? तो किन रो, तो किन रो। चुप रह तू। हेलो, मु उपराई ती कचरूलाल बोल रो। हाँ, हाँ, उज कांदा लई गया था उज। अरे, एक मारो दोस्त है, वेरे भी कांदा लई जाना है। तो आज हंजे आई जाओ नी। हाँ, वाह, आई जाऊंगा। वाह, आई जाओ, 2:30 बजे तक। हो, हो, हो। वारे, आई जागा, ने वेची जे। ने थोड़ी कमीशन वमीशन दे जे मने। हाँ? मने तो नगे पड़ेगी थी कि तू कमीशन वाते ज कर रो। नी, थने अतरी बार बुलायो ना, तो तू कई में आयो, ना कई नी। देख यार, काम कर रहा, कमीशन दे जे यार। वाह, लई जे, 100-200 रुपया। ज्यादा न दूंगा, हाँ। वाह, 100-200 दे जे, कई बात नी। का रे, सेठ आयो कोनी यार, नरी देर होएगी। अरे, वो कहो तो वाटे जे आतो वेला। हाँ, सेठ बा, राम राम। कई वैरू, सब बढ़िया? अरे हाँ, सब बढ़िया। यो जे एरे ज कांदा लेना, आई कांदा देखी लो। प्याज तो वैसे ज बढ़िया है, पर मेरे जाइन देखी लूँ, बहुत अच्छू रहेगा माइतर ती। माइतर ती भी कंडीशन हव है। अरे माइतर के फिनाइल री गोरियां मेली थी कई? अरे हाँ, मेली थी कई, ये कीड़ा ईड़ा नी आवे अणी वाते। न्यू तो सब बढ़िया है, कांदा री कंडीशन, पर भाव कई लोगा? अरे भाव तो कई नी, 3 रुपया दे जो और कई। अरे नी, नी यार, 3 रुपया में नी पूरवे। 1.5 ती 2 रुपया बस में दूंगा, देणो हो दो, नी तो मने भी न पूरवे यार। हाँ? का रे कचरिया, तू तो कही रो तो कि 2 रुपया ती कम में लेगा न, कई कही रा का रे, के का नी हमजाड़ थोड़ो। अरे हाँ, हाँ, हमजाड़ू। का सेठ बा? अरे यार, 2 रुपया लई लो यार। दोस्त है जे आपड़ो। मारा थाना 3 रुपया लीधा था वन टाइम पे। ने वेरा पहला और 16-17 रुपया लीधा था। तो अबे भी वही गयो यार, 2 रुपया लई लो नी। कचरू लाल जी, मूं वणी वात ने मान रो, पर कई व्यू कि अबे मंडिया में भाव बहुत कम पड़ी गया, मणा ने भी खुद घाटो खाइन वेचनो पड़ रो यार माल। अरे कई घाटो खाओ थे तो नी सुत्या वणा। अरे लई लो यार, 2 रुपया में, दोस्त है आपड़ो। अबे आगे बात नी है, 2 रुपया फाइनल है। वाह, थे अतरू कह रहा 2 रुपया में लई रो, नी तो मूं मारू मन तो 1.5 रुपया में ज थू। वाह, तो ट्राली कदी भर रहा थे? मैं थोड़ी भरांगा के ट्रालिया, ट्रालिया थाना भरीन वहां लानी है मंडिया में, तो वहां थाना डायरेक्ट तुल जागा, नीलाम नी करनी पड़ेगा। का ट्राली वाते में मंडी में नी लई जी रहा? अरे आ ट्राली, आ ट्रक लाइन के भरानी पड़े थाना ने जा। अरे नी यार, मैं थोड़ी भरा कई, हगरी जगह थाना ने भरना पड़े, तो फेर अणा कचरू लाल जी से पूछ लो, ई भी लेने आया था वटे। तो मने थाना एडवांस में पैसा दीधा था, अणी में भी दो नी। पैसा दई देतो, पर यार पैसा थोड़ा कोनी यार, अबार मूं घर में ले आयो, असी नगे वेती तो मूं लातो यार हाथे। हाँ चलो, एक काम कर जो, मूं पोसड़े दूंगा, कदी 1000-2000 लेगा, ने मूं ले आऊंगा वटे हाथे। तो तू दई जे, हां नी, मूं थने दई दूंगा, फिर बाद में ही दई देगा तो। हो, हो, दे दूंगा। बा, फिर यार, मूं चलूं हनी अबे। बस, जाई रा, चाय वाय पी लेता नी यार। चाय वाय कई, मारे दूसरी जगह जाणू, दूसरी जगह कांदा देखवाण। अने ते मूं जाई रो अबे। देख ले रे, मैं थारो सौदो करे दो है। 200, 300 रुपया मत भूल जे, 2000 पहला दे रो, वेरू ब्याज दे दीजे। अरे वाह, ठीक है यार, धन्यवाद थाने। और कई?